اگے اساں کی منگلا ڈیم نا ویو وی نظر آئی رہیا سی۔ او پار سیاکھ ہے اور ادھر ویلی بٹھاڑ ہے اور ایہہ نیچے سچانی والیاں نے بنگلے۔ نیو سٹی ڈڈیال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جرائی بازار نیاں رونقاں، چھوٹا جا بازار، پیارا بازار۔ آئی گئے ہاں اساں راجدھانی بازارے وچ۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا بازار ہے جی، سارا موڑا پر بازار ہے۔ سب سوں خوبصورت سین اے لایا، بلو پوڑیاں نا۔ او اپر تساں کی پہاڑی نے جھنڈے وی لگے نظر اچھنے ہوسن۔ ہن اتھے پتہ نہیں دربار ہے، بیٹھک ہے، ٹورسٹ ریسٹ پلیس اچھنا ہے جی۔ ماشاءاللہ اساں اتھے کھلی دا انجوائے وغیرہ کری سکنے۔ کوٹلی 28 کلومیٹر، چڑھوئی 18 کلومیٹر۔ انہاں پہاڑاں نے بیچ وچ اے نار بازار۔ کتنا خوبصورت ویو ہے جی، کمال نے سین ہے جی۔ کوئی جگہ، کوئی چیز۔ سب توں مشہور قلعہ چوکی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساتھ کی یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں سچیاں لوکاں نے گرائیں وچ، یعنی کہ سچانی گرائیں وچ۔ پار ہی ہے روڈ چودھری بگا محمد روڈ، جیہڑی اساں کی نی جانی ہے توڑ سملوٹھا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی اے سی جیسی ہوا اتھی لبسی ہے بوڑیاں نے نیچے ہی۔ تے نال ہی میں کھاساں جھوٹے، پر جھوٹیاں والا سسٹم اتھا ہوئی گیا ختم۔ انہاں تندلے کپی شوڑے تاکہ اتھا کوئی بندہ جھوٹا کھا ہی نہ، نہ اتھا نیچے بہہ۔ ایہہ روڈ سچانی گرائیں وچ جانی ہے۔ تے او پار اساں جیہڑی روڈ نظر آئی رہی نا، او اگے جانی ہے ڈڈیال سٹی وچ۔ ڈڈیال سٹی ہے 5 کلومیٹر، چوڑا ہے 1 کلومیٹر۔ باقی اس جگہ سوں ویڈیو سٹارٹ اس وجہ سوں کیندا ہے کہ اج تھوڑا سسٹم چینج کیتا جائے، انٹرو چینج کیتا جائے۔ نال ہی تساں کی علاقے ایریا نے وی اپڈیٹ دتی جائے۔ اس جگہ تساں پتہ ہی ہے جیسا کہ فل جنگل ہونا ہے۔ اور اج کل اتھا وی منگل بننا پیا ہے۔ تے کوٹھیاں اتھا وی تیار ہوئی رہیاں ن۔ سچانی والیاں نے بنگلے، سبزے وچ اے بنگلے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہے۔ اگے اساں کی منگلا ڈیم نا ویو وی نظر آئی رہیا سی۔ او پار سیاکھ ہے اور ادھر ویلی بٹھاڑ ہے اور اے نیچے سچانی والیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے۔ سچے اور اپنے گلاں نے پنڈے لوک تاں ختم ہی ہوئی گئے، انہاں نا گاؤں اے اتھا موجود ہے جی۔ پرانیاں یاداں اتھا تاں موجود ہی ن۔ باقی سچیاں لوکاں نے گرائیں چ اچھی دا پتہ لگا ہے کہ ادھر سورج تھوڑا لیٹ چڑھنا ہے۔ سورج تاں لیٹ چڑھنا، تساں بہت سویرے آئی گئے ہو۔ میں سویرے آئی ہاں۔ ہاں، ساڑا سورج اپنے ٹیم اپر چڑھیا ہوا۔ سرگی ویلا معاملات شروع ہوئی جانے چاچا۔ کوٹھیاں نا۔ ہاں جی۔ اس وجہ سے تھوڑا سورج لیٹ سمجھ لینی جی چڑھیا جی۔ اصل وچ سامنے پہاڑی ہے تے اے ڈونگھی جگہ ہے۔ ڈونگھی جگہ ہے۔ تے سیالہ دے مڑو اساں کوئی دیگری لے دیں جس نا۔ تو اٹھنے والے تساں دیگری لائی اسو۔ یار، اس دیگری تاں ہی دسی نا۔ ٹیم نال سیا کرو نا۔ نہیں، نہیں، نیندر پینی۔ نیندر کیاں نہیں پینی چاچا؟ اے ٹھڈے علاقے چ رہنے پے ہو۔ برف پینی ہے۔ ٹھڈا، بارشاں نے ٹیک چیک کرا جی سڑے نا، اور کول امرود بڑے لمکی ہے۔ چاچا پھل فروٹ وی لائے، تے امرود اس ویلے فل تیاری چ ہے۔ تیاری چ ہے۔ بارشاں ہونیاں پیاں تے ماڑے خیال کیڑا ہی پئی جاسی۔ کیڑا پیا، صحیح نہ جاسی۔ پیا ہوا۔ پیا ہوا، جیہڑا پکنا اسی کیڑا ہی۔ اچھا، میں چاچے نال منگن گیا ساں، چاچے نال پہلی مکائی ہوئی ہے۔ شان شان تصویر ہے نا۔ جیہڑا کھویا نا، خوشبو سنگھی مزہ آیا، وچوں کپیا تے کیڑا نکتا۔ اج جلنے آں پہاڑاں وچ تے جتیاں اس واسطے اساں چاہیے نیاں ٹیٹ، تسمے شسمے جنہاں نے کوٹھے ہون، صحیح۔ ٹوٹی گئی سی۔ تروٹی گئی سی نا۔ چلو جنوں چاچے نال نویں کندی ہے تے جنوں ترٹن نہیں گئی ہے۔ سچیاں لوکاں نے گرائیں چوں نکلی تے اساں آئی گئے آں جی زمان چوک۔ صبح نے ٹیم بازارے چ وی کجھ وی نہیں ہے۔ اکا دکا اساں بندہ نظر آئی رہیا، نہ ہونے نے برابر بندہ آ۔ ڈڈیال سٹی وی لگا ہی پیا ہویا۔ اجا صبح نے ٹیم اتھا ہوئی رہی ہے صفائی۔ عوام آئی رہی ہے، دکاناں شاپاں والے، دکاناں کھولنے ہوئے۔ نیو سٹی ڈڈیال۔ کیا ہی باتاں ہیں جی نیو سٹی دیاں۔ ادھر سارا جنگل ہی ہے۔ تے سامنے ہے کوٹلی روڈ، میرپور روڈ۔ گڈ بائے ڈڈیال۔ ویلکم چکسواری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اساں آ گئے ہیں جی فائنلی، فائنلی جرائی چیک پوسٹ پر۔ کوٹلی سو جیسے انٹری مارو نا، پہلی چیک پوسٹ جیڑی اچھنی نا، او اچھنی ہے جرائی آلی۔ اتھا سارا استقبال کرنے پولیس آلے۔ پھر اس تو بعد اساں جرائی بازارے چ داخل ہوئی جانے آں۔ اچھنے ساتھ اتھا ٹرکاں آلیاں رونقاں ہونیاں آں۔ اے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، جرائی بازار نیاں رونقاں، چھوٹا جا بازار، پیارا بازار۔ ہر ایک چیز تساں کی اتھوں ملی سکنی ہے، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ دربار عالیہ گلہار شریف کوٹلی، ایہا روڈ جانی ہے۔ راستے پٹرول گساں ختم ہوئی جاساں، اتھوں پٹرول وی پوائی سکنے ہو۔ تے راستے تساں استقبال کرنے سجے کھبے کتے۔ اوپرا بندہ جا رہا تاں اس کو پچھنے کدھر تو جلے؟ جرائی بازارے سو اساں نکلتے ہیں۔ آئی گئے آں اساں راجدھانی بازارے وچ۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا بازار ہے جی، سارا موڑا پر بازار ہے۔ اس نے کلپ بھی کنے بڑے مشکلاں نال ہے۔ اس نے کلپ اوکھے ہی نکلے، سوکھے نہیں نکلے۔ تک ہن اتھا عوام بڑی بڑی سلو ہوئی جانی ہے، تو اساں کہے ہاں عوام بھی جائی رہی ہے اتھوں اپنیاں رہائشاں چاہیے۔ کھٹاں نال لدیاں ہوئیاں گڈیاں وچ۔ سب پاسوں خوبصورت سین اے لایا، بلو پوڑیاں نا۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا ویو۔ اتھا عوام اچھنی ہے، گڈیاں روکی روکی تے سیلفیاں کنی ہے، سیلفیاں کنی ہے۔ اوئے ہوئے۔ اے پاپا سپیشل یو کے سو آئے، انہیں پتہ لگا اتھا بلو پوڑیاں آبشار بننی ہے۔ تاں انہاں آخیا گڈی اتھے ہی کھلاؤ تے کرو اے سین اتھے ہی۔ اوئے ہوئے ہوئے، روڈاں ہی حال تکو جی، بل کھاتیاں روڈاں، اور نیچے اے دریا، وادیاں، آبشاراں بہتیاں جانیاں نا۔ انہاں نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے، اور اے پہاڑ اونچے اونچے۔ اس جگہ سوں چیڑاں نے بوٹے شروع ہوئی جانے۔ تے اس تو پچھے لوئی آ، اتھا کوئی تساں کی چیڑاں بوٹا نہیں نظر اچھن لگا۔ باقی ماشاءاللہ ویو بہت ہی خوبصورت ہے۔ پہاڑاں نے درمیان وچ تساں کی گاؤں نظر آئی رہیا ہوسی، چواڑے نظر آئی رہے سن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت ہی پیارا سین جی، بہت ہی پیارا سین۔ کوٹلی نی حدود وچ آئی جانا ساں۔ پہاڑاں نے بیچ وچوں دریائے پونچھ بل کھانا جائی رہیا ہے۔ اساں کی اتھا ایک ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز نظر آئی سی۔ میں تساں کی او وی چیک کرائی اوڑاں۔ اس پہاڑی نے تریاں پاسے دریا آیا اور ایک سائیڈ راستہ ہے، نیچے تساں کی گاؤں نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ او اپر تساں کی پہاڑی نے جھنڈے لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ ہن اتھے پتہ نہیں دربار ہے، بیٹھک ہے۔ او بہت ہی اونچائی پر ہے۔ اتھا وی اساں انشاءاللہ کوئی سین کرساں، اتھا جلساں آں۔ اور تساں چیک کراساں اتھے بیسیکلی ہے کیا۔ نار جاؤ نا راستے وچ ٹورسٹ ریسٹ پلیس اچھنا ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں اتھے کھلی دا انجوائے وغیرہ کری سکنے۔ چشمے نا تازہ پانی ملسی ہے، مچھی ملسی ہے۔ چاہ ملسی ہے۔ راستے وچ تساں کی بکریاں وی بیٹھیاں ملسن ہے۔ پورے پورے سین تساں کی اتھے ملسن ہے جی۔ ماشاءاللہ پیارا علاقہ ہے جی، اور پیارے علاقے جی یہ سین ہونے چاہیے جتھے عوام رکے، سیلفیاں گھنے، تھوڑا آرام کرے۔ کوٹلی 28 کلومیٹر، چڑھوئی 18 کلومیٹر۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہاں نار بازارے۔ اے انٹری پوائنٹ ہے، ادھر جانا ہے نار، ادھر جانا ہے چڑھوئی۔ تے باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، نار بازارا ویو، بہت ہی خوبصورت بازار جی، پیارا بازار۔ انٹری پوائنٹ پہ اتنا اگر خوبصورت بازار ہے تو اگے اساں سوچو ہے کتنا ہی پیارا بازار ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، صبح نے ٹائم اتھے رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے ہوٹلاں پر ناشتہ کرنے واسطے۔ اے رونقاں ویکھو نا تساں، کتنیاں پیاریاں رونقاں لگیاں ہوئیاں انہاں پہاڑاں نے بیچ وچ۔ اے نار بازار، ماشاءاللہ جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ نار بازار ہے نی، میرا گڈ ہوئی گیا جی۔ اے سارا بازار موڑے پر ہے۔ اگے جمپ آئی گیا تے گیئر سمجھ نہ کڈنے۔ گیئر کڈیا لگسن اے جھٹکے۔ اے سارے سین پورے ہوئی جانے ہیں جی۔ پیسے اچھی پورے ہوئی جانے۔ ماشاءاللہ، ویکھو نا تساں کتنا پیارا بازار ہے اور کتنا پیارا سین ہے، خوبصورت بازار۔ عوام جائی رہی ہے گیا کوٹلی والی سائیڈ۔ ایک اور جمپ۔ اللہ خیر، اللہ خیر، پاپا سائیڈ۔ ماشاءاللہ جی، اتھے اچھی نا بازار ختم ہوئی جانا ہے۔ موٹر سائیکل اساں او اپر کھلایا، تے اتھوں ہن اساں جاساں نیچے، کیاں کہ پتہ لگا ہے اساں کی آبشار کی جا راستہ جانا نا، او ایہا جانا ہے۔ اتھے بہت ہی تاریخی، تاریخی چیڑاں نے بوٹے اور پہاڑ وی بہت ہی زیادہ اونچے۔ تے راستہ وی بہت ہی خطرناک ہے، انہاں راستیاں اساں گئے ہاں نا، تے ساڑا لازمی کم کوئی نہ کوئی ہوسی ہے۔ اتھوں اگر پیر سلپ ہویا نا، تے اساں نیچے جائی تے ہی کھلنا ہے۔ اے پہاڑاں نی صورت حال چیک کریو کہ کتنے اونچے پہاڑ ہیں۔ پانیاں نا اساں کی آواز آئی رہیا، پر اساں کی آبشار جا کوئی نہیں نظر آئی رہیا۔ کہ آبشار کتھے آ؟ یہ بہت ہی خطرناک راستے۔ اساں وی بوٹیاں کی پوڑی پوڑی تے جانے پئے نیچے۔ دودھ نی بہتی آبشار، اے ماشاءاللہ ویو ساں چیک کرو جی۔ گلپر آبشار آلا کتنا خوبصورت ویو ہے جی، کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین۔ فرسٹ سٹیپ اے ہے، دوسرا سٹیپ اے ہے، اور تیسرا سٹیپ اے نیچے ہے، جیڑا اساں کی اتھوں نظر کونی آئی رہیا۔ اگر راستہ ہونا سی نا، اساں تساں کی توڑ کھڑا ہاں، پر جتھوں اساں تساں کی چیک کرائی رہے ہاں، اتھوں اساں پورا ویو اساں تکی سکنے ہاں۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہاں پلے پر۔ او کس اس پلے نے نیچے گزری تے اگے جائی رہیا۔ پار ہی او مسجد ہے، نال ہی چیک پوسٹ ہے۔ اللہ حافظ، گڈ بائے۔ باقی اتھوں نیچے ڈھلنے ہاں، اتھوں اساں مارنے ہاں نیچے چھال۔ اس واسطے اساں کی تھوڑی جی زحمت کرنی پیسی، یا تھوڑے جے خطرے گھننے پیسن، رسک گھننے پیسن۔ پھر جائی تے اساں تساں کی اے سین چیک کرائی سکنے ہاں۔ اس واسطے وی اساں کی کول جانا پیسی ہے۔ ایہا جیاں راستیاں پروں ہوئی تے اتھا جانا پیسی، پھر تساں کی اساں اے سین چیک کروائی سکنے ہاں۔ اگر ذرا وی اساں اتھوں اگے پچھے ہونے آں نا، تے توڑ اساں اس نے اندر آں، اس نے وچ آں۔ اے سین چیک کرانے واسطے وی اساں کی چھالاں مارنیاں پیسن۔ تے پھر جائی تے اے سین اساں تساں کی چیک کرائی سکنے آں۔ تے ویسے سین چیک کرنے ہونے۔ پانی آنے کا اس نا شور بجھو ہے کہ کتنا زیادہ اس نا شور ہے اور کس سپیڈ نال اے پانی جائی رہیا ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ پانی انی مچائی رہیا، انی مچائی رہیا۔ اے پانی او اپروں آئی رہیا۔ ادھروں آنا آنا، اتھے اچھی سا ڈھیرا ہونا، تے سین اے سارے پورے کری اوڑنا جی۔ اے ماشاءاللہ ویو سا چیک کرو جی، کتنا خوبصورت ویو ہے جی۔ اتھے اچھی سارے پیسے پورے ہوئی جانے۔ گھر بیٹھے رہو۔ تاں سو ہے کہ اساں ایہا جیہا خوبصورت سین تکنا، تاں ایہا جیہا خوبصورت سین تے لبھنے نہیں نا۔ انہاں واسطے ظاہر ہے، باہر نکلنا پینا، تاں پھر ایہا جیہے خوبصورت سین ملی سکنے۔ اتھے نہ صرف ایہا بازار ہے، بلکہ اس تو علاوہ ہور بہت ہی خوبصورت جگہیاں، جتھے اساں پھری تے ٹری سکنے ہو۔ تاں اساں وی اتھے آئے ہاں۔ انہاں جگہ نے بارے بجھی تائی۔ تاں میں آخیا، چلو ہے، اج چیک کرنے آں جی گلپر بازار، تاں نال ہی تساں چیک کرانے آں گلپر بازار۔ ماشاءاللہ، بازارے چ رونقاں لگیاں ہوئیاں جی۔ عوام اتھا آئی رہی ہے کپڑے، جتیاں خریدنے واسطے۔ اے پار ہے جی ہسپتال، چوہدری اکرم پلازہ، زیدی ہسپتال ہے۔ صفدر سویٹ بیکر گلپر، اے بہت ہی مشہور اور فیمس سویٹ بیکر ہے اتھا گلپر بازارے وچ۔ اے جے کے بینک وی۔ اے بینک آزاد کشمیر وچ گھٹ ہی ہے۔ چاچا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے چاچے نا؟ جی؟ کیا ناں ہے چاچے نا؟ عبدالغفار۔ کیا جا سوں؟ گلپر سوں، گلپر سوں۔ چاچا، اساں اتھا پھری رہے ہیں بازارے وچ۔ کوئی اساں کی جو پتہ نہیں لگا، اتھا نی مشہور چیز کیا ہے؟ مشہور کیا چیز اتھا ہوسی؟ کوئی جگہ، کوئی چیز؟ اتھا سب تو مشہور قلعہ چوکی مشہور ہے۔ او کتھے آ؟ اتھا مشہور ہے جی قلعہ، او قلعہ ادھروں اپر۔ اس واسطے اساں کی ذرا سپیشل پھر الگ ٹائم اچھنا پیسی ہے۔ اج تک کوریج اس نی ہوئی نہیں سکنی۔ اتھا اساں چیک کری رہے ہیں، کافی فیمس بیکر وی ہے۔ پار ہے آدم بیکرز، جتھوں تساں مٹھائی اور بیکری نے متعلقہ سامان گھنی سکنے ہو۔